Kami maketok simas. Amin. I ngangan ni Kristo Tapang kolihay kita, kataya satika. To sasakat. 再一个是18，214首。O kita o salikaka mapolong. Haleluya. Haleluya. Kansiya to Wama tini i kakarayan, anini a kakarayan, kita ko karetay no mita, kini o miyan no Wama. Nanay mapalemed haw no Wama kita o salikaka. Mafilo ko ngangan haw no mita, samaan haw to romi'ami'ad. Ona katayni no mita minawal haw tayni i kiwkay. Panganganan to ako kamo, sa ko sowal ni Yis sama. To tayni i kakarayan to paka'araway to mapolong a salikaka. Saka tayni kita, kansiya to. Makirokay ko ngangan haw no mita, makininay haw no Kawas to 'orip no mita ano siyoray. Anini a dadaya, maan ko na sasowalen hakini, saan haw i, pakayni tona malemeday haw a tamdaw. Samaanay koya malemeday a tamdaw hakiya, saan haw i, anini a dadaya, ko na sasowalen no mita haw pakayni tona madangocay ko faloco' a tamdaw. Mana sowal kona madangocay faloco' a tamdaw saan. Samaan haw i, ona ci Yis sama i, tini i lotok. Ira haw a mihakelong haw ko nisawawaan no mira. Aloman ko tamdaw a tayra. Saka sowal han to ni Yis sama, samaanay a tamdaw koya malemeday haw a tamdaw hakiya. Sanay haw ko pasifana' haw ni Yis samiranan, saka sakacecay masowalay nira konini, saka itona madangocay haw ko tamdaw hananay. Sa, sarakat nengnengen haw no mita tona sisyo toni, tini tona Matay ting. 第5章3節。マタイ伝5章の3節。 5章の3節。 Madangocay faloco' a tamdaw, malemeday, samaanen haw i, o tingkok o no mira. Sanay haw ko sowal tini i roma no sisyo. Naharatengen haw no mita ko hatiniay sarakat haw i, madangocay faloco' a tamdaw haw i, o harirang no mira saan haw i, o tingkok saan. Mana hatira koya sowal hakiya? Maan haw ko imi haw nona madangocay sanay hakiya? Ano nengnengen no mita ko no Hiporo a tilid haw i, sakacecay polongay haw no mita ko nano imi haw nona madangocay sanay a sowal haw i, samaanay hakiya? Pakoyoc, misakocikiay sanay ko imi nira. 贫穷的乞丐的意思 sanay. Sa, o faloco' no mita haw, macalen haw no mita toya pakoyoc, misakocikiay a faloco' sanay ko imi nira, ano Hiporo hananay haw a tilid. Saka, naharatengen no mita haw i, pakayni haw to sikitini i Kawas, anca haw i, ora faloco', anca sikitini i kimad no Kawas haw i, ora faloco' no mita hatira, no mita toya sango'otay, pakoyoc, anca haw i, o pakosiya, o misakocikiay, hatira. Itiya haw mamang ho kako, ya ci Asing. Tayni kita, kaci Asing. Ira ini haw. Ay, wa, kaw ano kakaenen haw, misali' to toron, ya ko siraw haw saan. O mamang haw, awa makaen ko siraw. Sa, mipanay, mianip, misapaliw. Makanay. Sa kona ci Asing haw i, nani tini i Pisirian. I Pisirian sanay ko loma' ni Asing kira, misakocikiay. Tangasa i loma' haw i, ira ko toron, ira ko siraw, sanay. O, samaan haw i, misakocikiay ko no mira. Hatira, awaay kira. Misali' to finawlan, tolo kamira ko loma'. Hatira ko misakocikiay hananay. Awaay kira. Hatira ano haw ko faloco'. Milongoc. Sanay haw kona imi haw no mira. Sa ano roma a imi hananay haw, hatira ya ta pasosolini na haw no mita itini tona Lokating 6 syo. Tona imi tona madangocay sanay. Lokating tay 6 syo. 6 syo no 20 sit. 6 syo no 20 sit. Lokating 6 syo no 20 sit. Cangaw sa haw kona ci Yis sama, minengneng toya misawawaan no mira, sowal saan. Kamo pakoyoc a tamdaw, malemeday kamo, samaanen haw i, o kitakit haw no Kawas haw, o hano namo sa. Mamang calay kona imi no mira. Saka itini Matay ting haw, madangocay sanay. Tayni to tono Lokating haw i, tangsol han nira a mihongya. Kora no Hiporo hananay a tilid haw, o pakoyoc sanay, 贫穷. Pakosiya, pakoyoc. Alaen mita koya, ano 'Amis haw a sowal. Saka pakoyocay a tamdaw haw i, malemeday sanay. Mana kona misowalan no mira tona pakoyoc sanay, siki tini faloco'. Hatira i haw kona misapakoyocay ko faloco' no mira, misakocikiay ko faloco' ira, ano mita a mafana'. Pakayni tona imi haw nona madangocay sanay. Saka cecay konini, o imi nona madangocay hananay. Saka tosa todongay haw, todongay no hasasowalen no mita. Pakayni haw to kimad no madangocay sanay, 就是虚心的道理啊. Saka cecay, madangoc sanay haw i, samaanen koya kadangoc no faloco' i, saan i mafana' kita. O masapakoyocay ko faloco' sanay. Siki cowa masapakoyoc ko faloco', saka cecay, 对耶稣的虚心 sanay. Saka cecay saan haw i, siki tini ci Yis samaan a madangoc. Padangocen haw koya faloco'. Ora imi to ranan haw i, mihonanayay tona ci Yis samaan a tamdaw sanay. Hatiraen haw no mita ko pihonanay haw tona ci Yis samaan. Nanay haw ira haw ko ci Yis sama mikaracafay. Nanay haw ira haw ci Yis sama haw a palemed. Nanay haw ira ci Yis sama. Sato siki tini, sakakaay kona ci Yis sama itini faloco' no mako, wahanen haw ko hafaloco' han haratengen. Mana hatira kora sowal. Samaanen, nipalosiyang kona ci Yis sama, masowalay no mira. Caay kona mirisataay, tayra haw tona ci Yis samaan. Sa ira ya sa haw koya Parisay pito a tamdaw. Sa matawa ci Yis samaan, ona ci Yis sama haw karacafay han nira kora ciraraway a tamdaw. Iya koya mirisataay a tamdaw haw ko misasaciyawan, misasafayen haw ni Yis sama sanay haw kora Parisay a tamdaw. Ira sato ko ca'of ni Yis sama, samaanay, nengneng no mita. Nengneng ta itini tona Lokating tay 5 syo. 27 sit tangasa itini tona 32 sit. Lokating 5 syo no 27 tangasa itini 32 sit. Masadak kona ci Yis sama, manengneng kora ci Lipi, mirisataay kona tamdaw. Sa sowal han no mira, hakelongen kako han no mira haw kona ci Lipi hananay. Saka so'linay to haw i, teli han no mira haw koya lalosid no mira, mihakelong to tona ci Yis samaan. Ona mitahka, patahkaan haw nona ni Lipi haw kona ci Yis sama, tayni i loma' no mira. Ira aca kora mirisataay, maracafay haw tona ci Yis samaan itira, mitahka. Ona Parisay pito hananay citodongay to ta'ong a tamdaw haw i, langiwngiw tora tisi ni Yis sama. Na mana kacafay han no ni Yis sama koya mirisataay ato ciraraway haw a mitahka hakiya. Samaanen haw ona Parisay pito ato na citodongay to ta'ong a tamdaw haw i, caka racafay tora mirisataay, samaan ciraraway cangra sanay. 31 sit, sowal han to ni Yis sama cangra. Ya awaay ko adada hananay a tamdaw haw i, amaan haw ko ising. Oya ciadadaay a tamdaw na honanayay to ising. 32 sit. O katayni no mako haw, cowa koya mo^celay a tamdaw, pasasiyor kora tatahidangen no mako. Oya tatahidangen ako haw i, oya ciraraway, pasasiyoray ko faloco' a tamdaw hananay haw ni Yis sama. Sa, nengnengen haw no mita konini. Ona misowalan no mira toya awaay ko adada a tamdaw sanay haw i, ora caay kadangoc ko faloco' no mira. Maedengay to kako, amaan ako ci Yis sama, o sanay, matiya to na misowalan. Awaay ko adada a tamdaw han, tayra i ising. Ya omong to ising a. O kira, awaay ko adada. Patinako ni Yis sama. Oya ciadadaay a tamdaw na mihilimay to ising. Na maadah. Patinako ni Yis sama tonini haw, ya tadamaanay haw a ising kona ci Yis sama. Sa, o adada no tamdaw anini to na sasakal haw, o maan, o raraw. Han ta kasiki tini ci Yis samaan haw, cowa ka sapol ko raraw kira. Saka haw i, o tadamaanay ising kona ci Yis sama hananay. Kahay to kahirahira katango'otan haw no mita. Hanata kona sowal haw i, o tada ising kona ci Yis sama, haratengen. Saka, o faloco' no namilisataay a roma ciraraway a tamdaw, malacecay ko faloco' nira. Saraw haw i, mahemek haw kona ci Yis sama. Saka ira ko sowal haw i laloma' no singsi, o tingko haw no mira saan, so'elinay, pakaso'elinay kira. Sa itini mahapinang haw no mita. Sa, ayaw haw i, itini haw i, mitada haw to no Tonangko a sintaw haw i, malalikay tayni itini 农民之家. Tini Posong, ira kora pitepengan haw to Aping. Misawa mitaykoay to Aping ari. Saka ira kora cecay. Cima ko ngangan nira saan haw, 钱 sanay. 钱爷 o ngangan nira. Ci payso ko ngangan nira, sarakat 钱 sanay. O, 钱爷 o sanay. Saka mirakat kami haw micolok tora cecay a lifong haw tora Aping. Saka pasowalen no miyam, roma haw sacaciyaw no miyam kira. Kira, demak no miyam ano lipay, demak. Saka ma'arip no miyam a mirakat, mata to kikayta koranan, toro, hananay a mahawrhawror, mararengorengok haw i siya. Toya romi'ad haw i, hato malinah to, mamalinah to kami tayra i loma', hananay a kasa'opoan haw nora Aping sama 'alomanay, hayay kora kasa'opoan, itini, itira. Manengtoro kira kora lifong kora torako. Saka, malacecay koni a mirakat haw, tatayra to kami tora loma'. Saka ira haw kora cecay haw Aping, tora misowalan i sawni. Saka ya ito, siya ira, kairang no mira. Nengneng han ita kora simay haw i, saikoray to kira. Ha, mimaanay kamo sanay. Ha, mirakatay kami, o kiwkay kami, mikiharay ko tamowanan malitengay. Hanay no mira. Saka haw ira sato ko cako ira. Aya, hatini haw, faloco' no mako haw i, madohaway faloco' ako ni. Mihonan kako to ira haw ko tadipian, ira haw ko piti'eran. Sanay. Ya kami tahaw, mikali to haw i tosiya, sarakat kami haw maro matak ya. Tahidangen to kami haw. Atay, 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 santaw sanay. O maan i saan, ay, hatira ko sowal na Aping. 93岁 ko mihecaan nira. 93岁. So'elinay haw i, mana ka cemira haw i, mirarat haw toya ira no mira haw i. Tahidangen to ira kami, tahidangen to ira kami, tira kafoti'an nira. Saka haw i, tengil han to haw ko sowal no mira. O, tiya haw, so'elinay, o kakeridan haw noya no sofitay. Hayay miroray to cingra. Hayay ko nipatayan no mira a tamdaw. Saka haw i, caka nga'ay foti' ira. O, caka nga'ay foti' ako sanay. Iko mafana' to kami haw i, hato madohaway kora faloco' ira. Ira i ko harateng nira to hinapatayay faloco'. Saka, faloco' ira a pasowal kora simay haw i, madohaway faloco' ako sanay, 空虚 ira. Mihonan kako haw to piti'eran, sanay kora sowal nira kira, saka nga'ay kini. Sanay harateng, palalan to no Kawas konini. Samaan ayaw no kalinah haw tayra haw i, nanay a pamlik so tong'ayaw a kikay. Hananay kora inoli kira, tama, saan haw ira kora ci Apong haw i, 93岁 haw, so'elinay, sowal han to pakayni haw ko Kawas. Cima kona Kawas, hananay a somowal. Saikor to mafana' to haw ci Yis sama sato. Mahemek ko faloco' ira i tengil. Sa, o kakeridan haw no sofitay tiya haw kira. O 排长 no sofitay. So'elinay haw i, nokay to kami. Nokay to kami haw i, naharateng kami, ano cila haw kona romi'ad, tayra haw ko na miliso'. Patingkoray ko na miliso'. Patikol a miliso' haw i, saka ira to ko pikito ira. Mahemek sanay. O, 感谢主呢。 O, kamo haw katayni no namo inasira haw pakayni haw somowal pakayni ci Yis samaan haw i. Inasira, coci, mafoti'ay to kako sanay. Wa, o to hatiniay haw, caka foti', caka foti' to hatiniay ya adada 失眠 sa, caka foti', madeng to 20年 to. Kora katatiih haw no foti' no mira. O komaenay to to 安眠药 aca to romi'ami'ad. Saka itiya kora katayra no miyang haw satapang pakayni a somowal kona ci Yis samaan haw i. O, itiya to haw, nga'ay to ko foti' ira. O, toya mikelipay tayra kami. O, saka ora faloco' nira mihaw na, hay haw tona ci Yis samaan. Madangocay koya faloco' haw no mira, kansiya to. Ikor to haw, hatira kora satapang to a mi'osi to sisiw. Ha, ya nitini Sosiki. Alikay kora mi'osi ira, o demak no Aping kira. Ima to romi'ami'ad. Saka mi'osi to to sisiw. O, so haw, tansolay haw, mapafaloco' haw no Kawas. Kansiya to. Madeng haw i cecay no caan. Mapaino' to. Caay hananay to no Kawas haw koya faloco' ira. Lipahakay to. Lipahakay to kora faloco' nira, kansiya to. O, pasingay to itini Tongkwang. O, saka mahemek. Han so koni caay han salikaka, tayni tini Tongkwang. Kansiya ko Wama itini kakarayan. Faloco' ira. Saka ira i kora madangocay a faloco', saka hayin haw no Wama. Saka haw i, mana ca nga'ay haw pakara'oy hananay to kitakit haw no Kawas. Haratengen, saka micomod to haw itini kiwkay hananay. Saka itini mahapinang haw no mita. Saka o roma sato, madangocay san, madangocay haw to 真理 no Kawas. 第二个就是呢，对真理的虚心，哈。 Saka nengneng no mita itini i laloma' no Fangcalay Codad. O cima haw kona misowalan san, kafana'an to no mita. Nengneng ta itini tona Lokating, Sotokiwting tay 8 siw. Sotokiwting tay 8 siw. 使徒行传第8章。第8章26节。 Tangasa itini tona kodaw kona siko. Tangasa itini 39节. Cima kona misowalan saan haw i, oya malatapangay haw itini, kona no Ayti Apo a kitakit. Sa, ira haw ko coyoh no Kawas, sowal nira haw kona ci Pilipo. Tayra kiso haw iti pakatimol ko rakat haw no miso. Nanitiniay haw i Yerusalimo koya rakat haw noya tamdaw, tatayra to haw itini i lakelal ko rakat no mira saan. So'elinay haw i, tayra to kona ci Pilipo haw, manengneng no mira kona malatapangay haw no Ayti Apo hananay. Citodongay haw to payso haw no kitakit kona tamdaw. Sa, tayra itini Yerusalimo, maherek haw mita'ong haw i, maminokay to kora rakat no mira. 28节 ira kora sowal. Maminokay to haw i, mi'osiay haw to laloma' no sisiw tora Icaya hananay. Sa, sowalen haw noya Fangcalay 'Adingo haw kona ci Pilipo, ingiden han no mira. Saka tayra to kora ci Pilipo haw i, matengil no mira kora asip haw no mira toya Icaya hananay a codad. Licay han no mira. Ya, ora mi'osian iso haw i, mafana'ay kiso han no mira a somowal. Ano caka dangoc haw kora faloco' no mira ano cima hananay malatapangay a tamdaw haw i. Do saan a milicay kona tamdaw, malatapangay kako i. Ya, mafokil kako han. Wa, hanen nira sa ko. O mitiliday kako, o tapang kako ni. Ya, wa, hanen nira. Ano haratengen, o malatapangay a tamdaw, o pising ko sakakaay kira. O pising sa 面子 kira. Ha, 面子很大。 Saka haw i, ano i safa han iso haw i. Ya, mahemek saan han. Nengneng han kona malatapangay haw nona Ayti Apo, kora Ayti Apo hananay haw i. Samaan saan ko ca'of ira, nengneng ta itini tona 31节. Paca'of saan haw, ano awa ko pasifana'ay takowanan haw i, mana mafana' kako han no mira haw, kacakat, kamaro' han, pamaro' han no mira itira kora paliding. So'elinay to haw i, koya mi'osian ira haw pakayni haw tona ci toforan a siri to katayra itini haw tona pilifanohan sa, pakayni haw toya demak haw no na ni Yis sama, inafalah, mikotay, todongay no malo, Pisepol haw to raraw haw no mita. So'elinay haw, milicay aca haw kona malatapangay, pasowal han no mira haw i, pakayni haw tona demak konini haw, cima kona misowalan no mira, mira a tireng hakiya sa, o taw hakiya sa, satapang to haw ko sowal haw no nani Pilipo, tayni tona 35 sit. Pakayni haw tona demak haw no nani Yis sama. So'elinay haw i, mahapinang haw no mita, mafana' to, kona ci Yis sama haw, Kawas haw malikoronay, malo tamdaw, mamikotay haw titaanan, malo toforan a siri, inafalah, misepol to raraw haw no mita. Sato haw, haneknek haw ko faloco' no mira. So'elinay, manengneng no mira haw, ira ko 'alo, makana, tangsol sanay. Ma'akoto mira mimotaw hananay haw i, sawni a mimotaw i, sawni a tangsol hananay pasingli. Roma a mimotaw haw, sawni a cacaan saan haw i, saw kapipasingli ko no roma. Hatira i Posong, mamotaw sanay, alatek pina to mihecaan. Tayra sa kako haw i, 这个，慕道很久了 sa ko salikaka. Sowal han ako, "Ayo, 你是职业慕道者哦, kiso," han ako. Mana ko tayal, o kiyotosiya ko tayal iso han ako. Saka, pasingli to haw i, pasowal to ko salikaka takowanan. Cantaw, pasingli to kako, cantaw. A miliyaw kiso haw, aka to ka somowal to tayal han no miso o kiyotosiya. Aka sato ko sowal, salikaka to kako ni, sato. 传道，以后不要叫我职业慕道者了，我现在已经受洗了, sato. Mahemek. Saka haw i, roma hatira i, sato mitengil to sawni cacaan, sato haw kapasingli ko no roma. Alo han ko ni, kona ni malatapangay, 太监 hananay haw i. I sawni a mafana' to kimad han no Kawas, tangsol saan ko no mira hananay a mihayi, tangsol saan a pafaloco' han no Kawas. So'elinay, malikoron to tatosa, painoen to ni Pilipo haw itira. Saka, masadak haw a nani tini nanom a paino haw i, kakoy han no Fangcalay 'Adingo no Kawas kora ci Pilipo a paliyas, caay to ka, caay to ka itira. So'elinay haw, nengneng tama han no nani no malatapangay, awa to kora ci Pilipo. Mana, laki saw sa to kora tamdaw na, so ito wa sanay a latek. Saka, mahemek to. Saka haw, minokay to haw cingra. Saka, ikor to haw i, ira to itini Kaisariya haw kora ci Pilipo. Kakoy han no Siri no Kawas a palinah. Wa, tira ko ano haratengen, ano siyoray kita haw i. Ano ira ci Yis sama, kakoy han no Siri kita, tayni to to'eman, a pasasoaraw haw ci Yis samaan. Wa, hatira to, ano haratengen, ona Siri, todongay no Fangcalay 'Adingo no Wama, maca to pikakoy han no mira kona ci Pilipo, hatira. Ora hasasoren no mita haw, pakayni haw tona malatapangay, kona 太监 hananay. Hatira ko kadangoc haw no faloco' no mira, tangsol saan. Todongay no mipakaso'elin, pasingli, pafana' haw to kimad haw no Kawas, samaan ira i kora madangocay a faloco' no mira tora kira, ini sakatosa haw konini, pakayni tona kadangoc haw no mita hananay no faloco' haw no tamdaw. Sakatolo, mana kona hasasoren sa, 就是虚心的障碍。 O mi'afatay tona kadangoc haw no faloco' no mita o tamdaw. Manengneng ta itini i laloma' no Fangcalay Codad hananay. Samalay kora mi'afatay to hatini i madangocay a faloco' sanay. 'Alawen haw no mita, tini i laloma' no Sisyo. Nengneng ta itini tona Lokating tay 6 syo. Lokating tay 6 syo. 24 sit. Lokating 6 syo no 24 sit. Kamo kadofahay a tamdaw haw i, ira haw ko, 有祸了 saan. O sa, sapanengkama haw i, mala'oyay to namo ko sahinom saan. O nengneng no mita itini haw i, mahapinang no mita. O kona 富足 sanay, kadofahay. Mana kona imi no mira tona kadofah haw no hafay hakini. O saan kita latek. Kamo cihafay a tamdaw, ira ko rafo namo, sa ko sowal no Sisyo. Mana ira ko rafo haw no mira hakiya, samaan faloco' no mira, matomesay. 就是自满自足啦。Awa to, cowa to kapicomod ko kimad no Kawas, matomesay to, maca to matomes to haw ko nanom itini i talid haw, samaan a miparo haw, hatiraay. Oranan kona misowalan haw no Sisyo, ano haratengen. Sa, matomesay to haw i, maca tora misowalan ni Yis sama haw i, awaay ko adada ako, awaay ko mana no mako, a mana ko ci Yis sama, sanay a faloco', hatiraay hananay tona matomesay hananay, kadofahay sa kora sowal, cihafayay sa. Manan haw kona masowalan tonini. Anini to, cowa ka, ira ko hatiraay a faloco' haw i, hato mi'afatay tona kadangoc no mita hananay itini ka'ayaw no Kawas, anca itini kimad haw no Kawas. Haw. Saka tosa. Nengneng no mita itini i laloma' haw no sisyo. Pakayni hananay haw tona misowalan, 就是 Lokating 18 siw. 自义自赞 saan. O ira ira kako sanay a tamdaw. O sanay to, alan haw ni Yis sama todongay no patinako. Nengneng no mita itini tona Lokating 18 siw. Lokating 18 siw. Cima kona misowalan? Haw, nengneng ta itini tona 9 sit, tangasa itini tona 14 sit. Patinako haw ni Yis sama. Sa, ira ira kako, mo^celay kako a tamdaw. I safaay ko pinengneng haw no mira to tamdaw. Saan ko patinako haw ni Yis sama, han no mira, ira kora tatosa, tayni itini o miya miinoli sa. Ira kora Parisay a tamdaw, ya cecay haw milisataay. Sa, so'elinay haw, ora Parisay haw i, itira tomireng, sapicapica kora piinoli no mira, sowal saan, Kawasaw, kansiya tisowanan, caka lecad kako to taw, misefeng, caka nga'ay pinangan, caka 'odang kako. Caka lecad kako tona milisataay. Cecay a lipay haw i, kinatosaay kako misaliway. Kona iraan no mako haw, panowaay kako to ciw kono ici, sanay. O to asa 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 alen kira saw. Ano haratengen haw i, 自义, 就是自赞. Hatiraay haw kona Parisay pito a tamdaw. Ora sa ta haw, nengneng ta haw kona milisataay a tamdaw, iraay sa. Mica'angaw to Kawas, saka mica'angaw to kakarayan haw i, caay to kakahi. Mikemo haw to falohang no mira, aya Kawasaw, sini'adaen kako, ciraraway kako a tamdaw sanay. Ira sato ko kicelong haw ni Yis sama haw i, sowalen ako kamo, kona tamdaw minokay haw kona milisataay haw i, i kakaay haw noya takaraway hananay a tamdaw sanay. Ya i kakaay kako sanay a tamdaw. Samaan oya takaraway haw i, masaponer. Ora misaponeray haw i, pacakaten haw no mako, sa kona ci Yis sama, mahapinang no mita. Saka maharateng haw mi'afatay. Mi'afatay hananay to kadangoc, anca haw i, no faloco' haw no mita konini. Itini laloma' no sisiw, masowalay haw kona Lawticiya hananay a kiwkay. O na cipaysoay, haratengen haw kona kiwkay tonini. Itini laloma' no sisiw papi'araway haw ko Kawas haw tona Cito citay hananay haw pito a kakiwkayan. Saka papinengnengay kitanan, o ikor hananay haw i salikaka no Sin Yis kiwkay. Haw nengnengen haw kona papito a kiwkay. Ano nga'ayay a pinangan no mira haw i, ya, todongen. Nanamen. Oya tatiihay a pinangan haw nona pito a kiwkay haw i, rowiden, aka piliyaw. Masanay haw ko pasifana' no Kawas. Saka nengnengen no mita kona Lawtika hananay a kiwkay. Nengnengen no mita itini tona Mokosirok tay 3 siw. Mokosirok tay 3 siw. Mokosirok tay 3 siw. Tay 3 siw no 17 sit. 17 sit. O sowal haw no miso haw i, kadofahay to kako, o citanay to kako, awa to kacango'otan no mako. Saan haw ko sowal haw no miso. Caka fana' kiso, koya misemsemay, sini'adaan, o pakoyoc, mapohaway, makakawangay, han no Kawas kona Lawticiya hananay a kiwkay. Samanen haw i, piharateng nona Lawticiya a kiwkay haw i, o cihafayay a kiwkay konini, awa ha sasowalen, saan no sowal haw itini. Kadofahay to, o citanay to, awa to kacango'otan no mira haw to no sahekal a saka'orip. Oraan sa pakayni to no salo'afang hananay haw i, caka dangoc haw kora faloco' haw no mira. Mana sa, caka pisa'icel haw to no salo'afang. Ora ninengnengan haw no Kawas, cowa ko no papotal ko ninengnengan haw no Kawas ko katadamaan anca kacihafay haw no tamdaw. O no Kawas a pinengneng a mata haw i, o no manan, o no ritiki, sikitini hananay to no salo'afang. Saka ira sa ko sowal no mira tona Lawticiya a kiwkay hananay haw i, misemsemay sa. Sini'adaan, pakoyoc, mapohaway, awa ko riko', makakawangay, saan. Aya, ano haratengen haw i, o no Kawas a pinengneng haw i, o no faloco', ano haratengen. Samanen haw kona Lawticiya a kiwkay, caka dangoc kora faloco' no mira. Ato mi'afatay, todongay no madangocay haw a faloco'. Saikor to, pakayni haw tona sayway hananay nona madangocay hananay. Masowal haw no mita. O tini tona Mataytin 5 syo no 3 sit, masowal haw no mita. Ona madangocay a tamdaw haw sayway. O tingkok han no mira, o tingkok han no mira. Pakayni tona tingkok saan i a sowal. Ano tolo no mita kora kasasiromaroma hananay. Kitakit no Kawas, 神的国. Saka, mana hatira kora sowal haw, tolo kora hasasowal sa, sakacecay sarakat. Milicay haw ko alomanay tamdaw tona ci Yis samaan, icowaay haw ko kitakit haw no Kawas. 在你们心里 sa ko sowal ni Yis sama, na haratengen haw i, ona kadangoc, mihayi tona ci Yis samaan haw i, satapangay to ko kitakit haw no Kawas. Ikor to haw na micomod tora nipatirengan haw no Kawas haw a kitakit, mana kitakit kora, pakayni to no kiwkay kora misowalan. Han no mita kora sowal, sacacecay haw i, mahapinang to no mita, saikor to haw i, pakayni tora no kakarayan hananay a tingkok hananay a sowal. Nengneng haw no mita itini tona Lokatin 17 syo. Lokatin 17 syo. 20 sit, tangasa itini 21 sit. Satapang pakayni haw to kitakit haw no Kawas a sowal. Haw, nengneng no mita. Tini tona Lokatin 17 syo no 20 sit, tangasa itini 21 sit. Licayen haw no Parisay pito kona ci Yis. Ano kitakit no Kawas hakowa haw a tayni, han no mira, paca'of sa kona ci Yis sama. O katayni haw no kitakit no Kawas, cowa ko pakanengneng haw ko mata hananay. 21 sit. Aka somowal ko tamdaw, nengnengen ira itini, itira, aka saan. Samanen haw o kitakit haw no Kawas, ira i faloco' no namo sa. Mangkora inira. Ira i faloco' no namo sa. Ano nengneng kora mamangay a tiyad haw i, ira itini i laloma' no namo sa, 叫做中间啊. Haw. Saka, naharatengen no mita satapang haw no kaira no kitakit haw no Kawas, hanata haw i, ona pitengil, ona pikadangoc haw no faloco'. Mihonanan iyay haw a tamdaw haw i, haw. Saka haw satapangay to, ira to ko kimad no Kawas, ira to ko sowal no Kawas kira, mahecad haw to palosiyang no mita. Matengil na haw nora tamdaw haw i, mihayi kora tamdaw, satapangay to koya kitakit haw no Kawas hato no haratengen. Hatira kora sowal tonini, mihayiay ci Yis samaan, mihayiay haw to kimad no Kawas a tamdaw, satapang haw no kitakit haw no Kawas, harateng kora sakacecay. Sakatosa, pakayni tona kitakit no Kawas sanay a sowal no Sisyo. Pakayni tona kapicomod tona kiwkay, nipatirengan haw no Kawas a kiwkay. Haw, nengneng no mita itini tona laloma' no Sisyo. Ipiso syo, 2 syo. Ipiso syo, 2 syo. 2 syo no 18 sit, tangasa itini 19 sit. O sowal ni Pawlo tona Ipiso a kiwkay, pakayni haw to kiwkay hananay. Kitakit sanay ko sowal haw no Kawas, mana hatira kora sowal. Ipiso syo, 2 syo no 18 sit. Samaan ona tosa, mikitini tora cecay a siri haw i, nga'ay a mitayni, micomod haw itini ka'ayaw haw no Kawas. 19 sit. Na hatira cowa to ko papotal kamo a tamdaw, cowa to ko lafang, to malacafay haw toya sito a kitakit sanay. O maparo to no loma' haw no Kawas a kora sowal. Sakatosa kora sowal no kitakit sanay a sowal. Mahecad patinako haw ni Yis sama kiya saw. 天国 san. O maan a 天国 san. 天国好像撒种，天国好像芥菜种，天国好像面酵，天国好像寻珠，好像撒网, sa ko sowal no Sisyo. O tingkok hananay mahecaday to mipesakay to sapal, anca haw i, misafangay, mahecaday haw tora safoaw, mikilimay haw to cinco, sanay ko sowal no Sisyo. O tingkok, mana hatira kora sowal, mana kora kisowalan tora tingkok san, o kiwkay. O kiwkay kora misowalan tora sakatosa hananay a tingkok hananay a sowal. Tora Mataytin 13 syo. Saka haw pakayni tona sakatosa pakayni tona tingkok hananay a sowal. Kitakit no Kawas sa no sowal haw itini. Tayni tona kiwkay hananay. Saka, anca kapicomod to kiwkay no mita. Anca kapitengil to kimad no Kawas madangoc ko tamdaw hananay haw. Cowa kapicomod itini kakarayan a tingkok. Tayni micomod, mitengil to kimad no Kawas, mihayi ci Yis samaan, micomod haw itini kiwkay no Kawas. Mahecad haw itini tona misowalan to, malacafay haw toya sito kitakit sa. Mana kitakit, kitakit no Kawas. Saikoray tona haw i, nga'ay haw a makiting. Tayni tini kakarayan a tingkok. Hatiraay haw, sakatolo to koranan. Nengneng no mita itini tona Hipuru syo, 12 syo. Hipuru syo, 12 syo. Hipuru syo, 12 syo. 12 syo no 22 sit. 22 sit. Mahapinang no mita kona sowal haw itini tona Hipuru hananay. Sa, ira ko sowal haw nona mitiliday to Hipuru sa, tini tona 22 sit haw, kamo o tayniay kamo tona Siyong hananay a yama sanay. O niyaro' haw no Kawas. Oya itiniay kakarayan a Yerusalimo. Ha, mana kora i kakarayan a Yerusalimo sa. Pakayni haw tona kiwkay haw no mita. Mararitingay tora no kakarayan hananay. Ona Yerusalimo sa, tini haratengen haw i, tayni tini Mokosirok haw i, o kiwkay kona misowalan no mira. Saka haw i, itira hananay haw i, simang haw ko coyoh no Kawas. Iray matilid hananay ko kasa'opoan haw no sakakaay hananay a wawa. Iray ko misaypangay haw a Kawas, iray aca haw ko mihaian haw ko mo^celay a tamdaw a salo'afang, sa ko sowal itini. Saka to haratengen haw no mita itini tona kiwkay no mita. So'elinay, makakitingay to no kakarayan hananay haw a pala itini kakarayan. Sa no sowal itini tona 28 sit. Saka, o mira'oyan no mita haw ya caay ka ngoyangoy hananay a kitakit. Sa, mikansiya to kita to ong no Wama. Itini haw i, midodo to ya kahemekan no Kawas. Itini haw i, misinanotay, ci'angi, mingodo haw to Kawas, sa kona sowal, mahapinang haw no mita, kitakit a kira saw. 所以, mahapinang haw i, micomod itini tona Singis Kiwkay hato, micomoday to, mamicomod ta haw itini pala haw no Kawas tora no kakarayan hananay. Mana o kasa'opoan no sakakaay hananay a wawa san, 诸长子所共聚的总会 san. O sakakaay a wawa hananay haw, mamira'oy to maan, to caysan. 双倍的祝福啦。 Nengneng ta haw kona ci Yakopo, mana sapi'afasaw haw to sakakaay a ngangan haw no nani Iso. O mihaw nanay haw to sikofoko ko sa'osi no mira. 所以, o mamira'oy, mamilayap haw to caysan haw no malitengay, sakakaay hananay. Saka kita hananay haw, 诸长子 sato o sakakaay a wawa no Kawas. Ano fafahiyan to, ano wawa to, ano masararoma haw no Wama. Madangoc haw faloco' no mita. Miholanay ci Yis samaan, to kimad no Kawas, tata'oc hananay haw i, sato ya sakakaay a wawa kita. Mamira'oy kita to caysan. Saka, itini kakarayan. Ya caysan ni Yis sama, no Kawas itini kakarayan haw mitalaheyan no mira a tingko, wa no mita. 所以, o kasa'opoan no sakakaay a wawa san, icowaay koranan. Tiniay kitanan, ay tini kakarayan. 所以, ano micomod i tingko ka haw i, ano ka micomod tini Singis Kiwkay, saka nga'ay micomod tini kakarayan. Masa to patinako tona no sisiw, tayni kita tona Siyong no yama. No kakarayan hananay a niyaro' san, mana kakarayan, no kakarayan a kokomin kita kiya saw. Sin Yerusalimo san. Tayni Mokosirok haw, malikelonay sa kiya saw. Sin Yerusalimo, 从天而降 san. Mana malikelon kora Yerusalimo sa kita, sa mana faloco'an no Kawas malecaday to. Mahidacong kita o Singis Kiwkay. Nafaloco'an no Kawas, 愿你的旨意行在地上 san. Saikor to haw kita o Singis Kiwkay, haw salikaka, makancingay to, mitala to to kaira haw ni Yis sama. Hatira ko patinako no sisiw. Pakayni haw tona Sin Yerusalimo saan a sowal. Sa, itini mahapinang haw no mita. Saikoray to a siko, nengnengen haw no mita itini tona Loka ting 13 syo. Loka ting 13 syo. O sowal haw ni Yis sama haw konini. 13 syo no 28 sit. Sowal no mira haw kona Farisay a tamdaw. Saman sa mira Yotaya a tamdaw haw i, o teloc ni Abraham kami sanay kira, kami a cemamakiting sanay, saka hatira ko sowal ni Yis sama, nengnengen no mita itini tona Loka ting 13章. 28節 tangasa itini 30節. Loka ting 13章 no 28節 tangasa itini 30節. Manengneng haw no namo kona ci Abraham, ci Isak, ci Yakobo, ato romanay pali'ayaway haw to sowal, itira itini kitakit haw no Kawas. Kamo hananay haw i, maraprap kamo tayni papotal. Itira to kamo a mingerec haw to wadis ato mangic. 29節, nani tini i wali, nani tini i 'etip, nani tini i timol, nani tini i 'amis. O 'aloman haw ko tatayni a tamdaw, itini haw i kitakit no Kawas a maro'. 30節, ora sa haw oya kaikoray haw i, o tala ka'ayaw. Ora ka'ayaw haw i, tala kaikor. Sa, maan kona sowal tonini, pasifana'ay kitanan. Haw, kita, sarakatayang mi'ocil haw, sa'icel to mita. Anca ka pisa'icel kita haw, o talarikor. Matoor han no kaikor a mitooray hananay a salikaka a kiwtosiya. Saka haw i, ora kaikoray hananay haw, misa'icelay nangra. Mana sa haw tala'ayaw, saka kita o ka'aya'ayaway a mitoor, caay seren, karaw lima kita. Saka haw, ora matangsolay a faloco', sakakaay, na haw i, ka'ayaw to kita, saka talarikor. Han no mita haw to roma ino, payni tini raroma haw no sisiw. Oya matangsolay a tamdaw haw i saiway. O tingko, o han no mira saan haw kansico. O han no mita, oya tingko. Haw, saan mita. Aniya ko yongciw yongpak. 荣耀的救主，我深愿想你，这是我盼望，是我祷告。 我甘愿舍弃世上的财宝，以代主基督 受主圣道。 主，我愿想你，主，我愿想你，荣耀的救主，向你圣洁。 靠主的生命，信主的真理，愿基督成形在 我心里。荣耀的救主，我深愿想你，这是我盼望，是我祷告。我甘愿舍弃世上的财宝，以代主基督 受主圣道。 主，我愿想你，主，我愿想你，荣耀的救主，向你圣洁。靠主的生命，信主的真理，愿基督成 形在我心里。 我愿像你有怜悯心肠，温柔可谦卑，慈爱善良，帮助软弱者，为 痛苦忧伤，以人的永生寻找榜样。 主，我愿像你，主，我愿像你，荣耀的救主，像你圣洁。